بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں واں ڈاکٹر جی ایم چودھری اور پنجابی سنگت چ تہاڈے نال حاضر آں۔ جناب، ساڈے ملک چ اج کل آئینی ترمیماں جیہڑیاں نیں، اوہناں دا بڑا زور و شور اے تے اوہناں دے حوالے نال ساڈے ملک دے اک سب توں وڈے عدلیہ دے جیہڑے اہلکار، اک افسر جیہنوں کہ چیف جسٹس کہندے نیں، اگر اسی اوہنوں اردو چ دیکھیے تے فیر قاضی القضاۃ یا فیر عام طور تے قاضی وی کہیا جاندا اے۔ لیکن بڑی دلچسپ گل اے کہ ساڈے جیہڑے موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان نیں، قاضی دا لفظ اوہناں دے ناں دا باقاعدہ طور تے حصہ اے، جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ۔ اوہناں دے متعلق جو کجھ کہیا جا رہیا اے، جس طریقے نال اوہ اپنی عدالت دے وچ انصاف کردے رہے، اس دے متعلق خاص طور تے پاکستان تحریک انصاف یا کجھ دوسرے لوکاں دے جو خیالات نیں، اوہ ساڈے سارے ملک دے سامنے نیں۔ چونکہ مینوں پنجابی دا جیہڑا خاص طور تے جیہڑا پرانا لٹریچر اے، اوہدے نال بڑی دلچسپی اے تے میرے سامنے ایس وقت اک ہیر وارث شاہ دی کتاب موجود اے۔ ہیر وارث شاہ جیہڑی اے، اوہدے وچ اک کردار قاضی دا موجود اے۔ جو کجھ گزشتہ ڈیڑھ مہینے توں ساڈے ملک چ ہویا اے، تے میں اج دیکھیا کہ میں ذرا دیکھاں کہ اج توں تقریباً 250 سال پہلے ساڈے ایس خطے دے وچ کی ہو رہیا سی، کس قسم دا انصاف دا سسٹم سی، کس قسم دے جج یا قاضی پائے جاندے سی۔ تے میں جدوں ہیر وارث شاہ نوں کھولیا، ایہدے متعلق ایہہ کہیا جاندا اے جی کہ 1769 دے وچ شاید مکمل ہوئی۔ اگر 1769 دے وچ ایہہ مکمل ہوئی اے، تے اٹ مینز کہ ایہہ تقریباً 250 سال توں زیادہ عرصہ گزر چکا اے۔ تے 250 سال پرانے پنجاب دے وچ کس قسم دے قاضی پائے جاندے نیں؟ میں جو کجھ وی گل کراں گا، میرا مقصد ایہہ نئیں کہ جیہڑے اج دے ساڈے چیف جسٹس آف پاکستان جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نیں، میں اوہناں دے متعلق کوئی گل کر رہیا واں۔ اوہناں دے متعلق جو پاکستان دے عوام جو کہندے نیں، میں اوہناں نال ایگری وی کر سکنا، میں اوہناں نال اختلاف وی کر سکنا۔ لیکن میں ایس وقت تہانوں جو کجھ دساں گا، میں اوہ دساں گا کہ 250 سال پہلے قاضی دے متعلق کی کہیا جاندا اے۔ جد کہ ہیر وارث شاہ دا جیہڑا قصہ اے، ہیر دا جیہڑا قصہ اے، تقریباً میرا خیال کوئی 300 سال پرانا قصہ اے، یا شاید ایس توں وی پرانا ہووے۔ کوئی ایگزیکٹ ڈیٹ ایہدے متعلق موجود نئیں تے لیکن ایہہ ہی کہیا جاندا اے کہ تقریباً 300، 325 سال پرانا ایہہ قصہ اے۔ اور کہیا جاندا اے کہ اک حقیقت سی، ضلع جھنگ جیہڑا اے اور چنیوٹ دے اردگرد ایہہ واقعہ ہویا۔ اس وقت ایہہ مغلاں دا دورِ حکومت سی اور خاص طور تے کمزور مغلاں دا دور، جیہنوں کہ لیسر مغلز اسی کہنے آں۔ تہانوں ساریاں نوں پتہ اے، جیہڑے لوک تاریخ نوں جاندے نیں، کہ جیہڑے تگڑے مغل سن، اوہناں دا جیہڑا آخری بادشاہ سی، اوہ اورنگزیب عالمگیر سی، جیہدی 1707 چ وفات ہوئی۔ اور یقیناً ایہہ جیہڑا قصہ اے، ایہہ شاید 1700 دے اردگرد دا کوئی واقعہ اے اور یا اس توں بعد دا واقعہ اے، کیونکہ وارث شاہ نے جس قسم دے حالات لکھے نیں، اوہدے وچ اوہناں بہت ساریاں ایسے اشارے دتے نیں جنہاں توں ایہہ پتہ چلدا اے کہ پنجاب دے حالات کوئی ٹھیک نئیں سن۔ افراتفری سی، لٹ مار سی اور سب کجھ ہو رہیا سی۔ اور اس لٹ مار دے وچ جیہڑے ریاست دے اہلکار سن، اس وقت کوئی باقاعدہ سول سروس یا باقاعدہ قاضی جج تے ہوندے نئیں سن، تے لیکن جس قسم دے وی ہوندے سن، اوہ وی اوہ سارے دے سارے کرپشن، لٹ مار دے وچ، بددیانتی دے وچ شامل سن۔ تے جناب، جیہڑی ساڈے کول جامع قسم دی اور انتہائی مستند قسم دی ہیر منی جاندی اے، اوس ہیر دے وچ 227 توں لے کے تے تقریباً 260 تک ایسے شعر موجود نیں کہ جنہاں دے وچ ہیر دا اور قاضی دا آپس چ مکالمہ ہے۔ قاضی نے ہیر نوں کی کہیا تے ہیر نے اوہدا کی جواب دتا، قاضی نے ہیر دے کردار دے متعلق کی کہیا تے کس طریقے دیاں اوہنوں گلاں دسن دی کوشش کیتی، تاں اوہدے جواب دے وچ ہیر نے کی کہیا اور ہیر نے قاضیاں دے متعلق یا قاضیاں دیاں کی خوبیاں تے خامیاں دسیاں۔ ایہہ بڑی دلچسپ چیزاں نیں۔ ایہدا مزہ تاں آؤندا جے اگر ایہہ سارے شعر جیہڑے نیں اکو ہی سٹنگ دے وچ پڑھے جاندے، اور یقیناً ایہہ پاسیبل نہیں۔ اوہدے واسطے کم از کم جیہڑا 2-2.5 گھنٹے دا ٹائم چاہیدا، جیہڑا کہ ساڈے کول سوشل میڈیا چ اینی گنجائش نہیں کہ اینی لمبی جیہڑی ہے ویڈیو ریکارڈ کیتی جا سکے۔ لیکن چونکہ ایہہ بڑا اک دلچسپ موضوع ہے اور پاکستان دی جیہڑی موجودہ عدالتی جو گھڑمس مچیا ہے، جو مسائل بنے نیں، اوہناں دے حوالے نال ایہدی بڑی ریلیونس وی لگدی اے، یعنی کہ ایہہ بڑا متعلقہ وی اے۔ تے اوہدے وچ میں اج تہانوں کجھ شعر سناواں گا کہ وارث شاہ نے کس طریقے دیاں جیہڑیاں آبزرویشنز نیں قاضی دے متعلق ہیر دے منہ چوں ادا کروائیاں نیں تے قاضی ہیر نوں کی کہندا اوہ وی۔ بہرحال، قاضی نے ہیر نوں جو کہیا اوہ تے کوئی اینا ساڈے موضوع دے متعلق نہیں، لیکن ہیر نے جو کجھ قاضی نوں کہیا، اوہ بالکل ساڈے اج کل دے حالات دے نال بہت زیادہ متعلق ہے۔ اور تسیں یقیناً تہانوں بڑا مزہ آئے گا کہ اج توں 250 سال پہلے وی اسیں ایتھے ہی کھڑے ساں جتھے اسیں اج وی کھڑے، جدکہ دنیا بہت اگے جا چکی ہے۔ دنیا دے وچ کوئی ہن سوچ وی نہیں سکدا، خاص طور تے جیہڑی جدید دنیا ہے، جیہدے چ امریکہ، برطانیہ یا سارا یورپ ہے، کہ کسے نال بے انصافی ہو سکے، جدکہ پاکستان دے وچ سب کجھ ہو رہیا ہے۔ انصاف دے حوالے نال پاکستان دا جیہڑا نمبر اے، اوہ بہت تھلے۔ تے جناب، ایہدا ابتدا کتھوں ہوندی اے کہ قاضی صاحب نوں سدیا جاندا اے جی کہ اوہ آ کے ہیر دا نکاح پڑھاؤن۔ تے میں اوہدا پہلا شعر پڑھنا کہ قاضی صاحب کس طرح تشریف لیاؤندے نیں۔ تے وارث شاہ کہندے نیں، ”قاضی سدیا پڑھن نکاح نوں جی، آیا اوہ جو عقد پڑھاونے نوں۔ دو شاہد تے اک وکیل کیتا، نیت خیر دی ہتھ اٹھاونے نوں۔“ جناب، ایہہ ابتدا اے کہ قاضی صاحب جیہڑے نیں اوہ کس طریقے نال تشریف لیا رہے نیں اور اوہناں دا مقصد کی سی۔ اج کل دے جج جیہڑے نیں اوہ یقیناً نکاح نہیں پڑھاؤندے، لیکن اوس وقت دے قاضی جیہڑے نیں اوہ نکاح پڑھاؤندے سن۔ بہرحال، اگے جناب دیکھو جی کہ ہیر اک بڑا فیر پہلا جیہڑا اوہدا ٹاکرا ہوندا ہے قاضی نال، تے کی کہندی؟ ”پڑھے علم جو عمل نہ کرے پورا، پڑھے علم جو عمل نہ کرے پورا، وچ ہاویہ دوزخ دے سٹنا ہے۔“ یعنی کہ اوہ کہندی اے کہ اوہ قاضی جیہڑا کہ پڑھیا لکھیا ہووے اور عمل نہ کرے، اوہنوں اللہ تعالیٰ نے دوزخ دے وچ سٹنا اے۔ ”جیہڑا حق نوں کرے ناحق میاں، اس جگ توں اوس کی کھٹنا اے۔“ کڈی زبردست گل کیتی ہے وارث شاہ نے کہ جیہڑا قاضی لوکاں دا حق اوہناں نوں نہیں دوا سکدا، اوس قاضی نے اس دنیا توں کی کھٹنا ہے؟ اور جناب، ایہہ ساڈے پاکستان دے جیہڑے گزشتہ چند قاضی گزرے نیں، اوہناں دے متعلق پاکستانی عوام دی اج جو رائے، اوہ بالکل اوہی وارث شاہ نے کہی اے۔ میں دوبارہ فیر کہنا، جیہڑا حق نوں کرے ناحق میاں، اس جگ توں اوس کی کھٹنا اے۔ اوہ کہندے نیں کہ جیہنے حق نوں حق نہیں کہیا یا ناحق دا ساتھ دتا، اوہنوں فیر اس دنیا توں کجھ نہیں لبھنا۔ جناب، اگے مزید اوہناں کی کیتا؟ وارث شاہ کہندے نیں کہ میاں وچ ایمان دے رہواں ثابت، میاں وچ ایمان دے رہواں ثابت، بھلا قاضیا تد کی وٹنا اے۔ وارث شاہ جو قاضیاں برا کیتا، وڈے ڈونگھڑے کھوہ وچ سٹنا اے۔ اوہ کہندے نیں کہ وارث شاہ، جنہاں قاضیاں نے برا کیتا اے، جنہاں بھیڑے کم کیتے نیں، جنہاں بے انصافی کیتی اے، اوہناں نوں تے ڈونگھے کھوہ وچ سٹنا چاہیدا۔ فیر جناب اگے دیکھو کہ اگے جناب مزید میں چند سلیکٹو شعر تہانوں سنا رہیا، بعد چ میں تہانوں جیہڑے نیں ایہہ سارے کوشش کراں گا کہ تھوڑے تھوڑے وقفے نال جیہڑے مختلف نیں اوہ تہانوں دسے جان۔ فیر جناب ہیر قاضی نوں اک مزید اگلے مقام تے ایڈریس کردی اے تے کہندی اے، کھان وڈھیاں نت ایمان ویچن، کھان وڈھیاں نت ایمان ویچن، ایہہ مار ہے قاضیاں ساریاں نوں۔ نت شہر دی فکر غلطان رہندے، ایہو شامت ہے رب دے ماریاں نوں۔ جس توں لیاؤندے اوس دی گل کردے، رب ماریا ایہناں ہتھیاریاں نوں۔ رب دوزخاں نوں بھرے پا بالن، کیا دوس ہے ایہناں وچاریاں نوں۔ یعنی کہ بڑی خوبصورت گل کیتی۔ اوہ کہندے نیں کہ رشوت لینا تے اپنا ایمان ویچنا ایہناں قاضیاں دا کم اے۔ تے اوہ کہندے نیں کہ ایہناں ساریاں دا ہی ایہہ کم۔ اور اوس توں بعد چ کہندے نیں جی کہ جیہڑا ایہناں نوں کچھ گل بات سیٹ کر لیندا اے، اوہدے نال ہی چل پیندے نیں۔ یعنی کہ اوس وقت دے قاضی وی انتہائی بددیانت قاضی سن۔ یعنی کہ کھان وڈھیاں نت ایمان ویچن، ایہہ مار اے قاضیاں ساریاں نوں۔ یعنی کہ کڈی جنرلائزڈ سٹیٹمنٹ اوہناں دتی اے کہ کھان وڈھیاں نت ایمان ویچن، ایہہ مار اے قاضیاں ساریاں نوں۔ اوس توں بعد جناب اگے مزید دیکھو کہ قاضی صاحب نوں ہیر کی کہندی اے، کیونکہ ہیر کہندی اے جی کہ میرا نکاح تے ازل توں جیہڑا اے اوہ رانجھے نال ہو چکیا اے۔ تے اس حوالے نال اوہ کہندی کہ اگلا توڑ کے ہور نکاح پڑھنا، آکھ رب نوں کدوں فرمایا اے؟ اوہ کہندی کہ میرا تے پہلے ہی رانجھے نال نکاح ہویا، توں ہن میرے نکاح تے نکاح پڑھان لگ پیا، تے ایہہ اللہ نے کتھے کہیا؟ فیر جنابِ اعلیٰ اگے قاضی نوں اک سوال کردی کہ شرع پکڑ چڑھایا چا سولی، منصور جو مرد اصیل اے نی۔ یعنی کہ اوہ کہندی اے کہ قاضی صاحب، تہاڈے جیسے قاضیاں نے منصور جیسے ولی جیہڑا اے، اوہنوں وی سولی تے چڑھا دتا سی۔ یعنی کہ دوسرے لفظاں چ اوہ کہندی اے کہ قاضی صاحب، تسی آئے او مینوں کھیڑیاں دے حوالے کرن۔ فیر جناب اک ہور جگہ تے ہیر قاضی صاحب دا جیہڑا، قاضی صاحب جو مکالمہ کردے نیں، اوہدا جو جواب دیندی اے، اوہ اے، اگوں ہیر بولی میاں قاضیا وے، اگوں ہیر بولی میاں قاضیا وے، تینوں کس استاد پڑھایا اے؟ فیر اگے کہندی اے جی کہ وارث مسئلیاں توں توں تاں ہیں جھوٹھا، اساں کھول کے چا سنایا۔ ہیر کہندی اے کہ وارث شاہ کہندے ہیر دی زبانی کہ قاضیا، تینوں کس استاد نے پڑھایا؟ توں سوائے جھوٹھ بولن توں ہور کردا ہی کچھ نئیں۔ فیر جناب اگلا اک شعر اے کہ وارث شاہ نہ جاندی مجھ کملی، خورش شیر دی گدھے نے کھاونی اے۔ اوہ کہندے نیں کہ وارث شاہ، میرے وچوں اپنا آپ جیہڑا اوہ نہیں ماریا جاندا۔ تے ایتھے بڑی اک دلچسپ گل اے کہ جیہڑی شیراں دی خوراک اے، اوہ کھوتے کھاندے پئے نیں۔ یعنی کہ اوہ کہندی اے، ہیر کہندی اے کہ ایتھے قاضیاں دی وجہ توں لوکاں نوں اوہناں دا حق نہیں ملدا۔ فیر جناب، اگے قاضی دا اک بیان ہے، بڑا دلچسپ ہے۔ وارث شاہ کہندے نیں کہ وارث شاہ میاں جیہڑے بہت سیانے، کانگ وانگ پلک وچ پھاہنے گئے۔ پھاہی پنجابی چ ہوندا کسے چیز نوں پھڑن واسطے، تے اوہ کہندے نیں کہ جیہڑے بہت سیانے لوک ہوندے نیں نا، تے اکثر اوہ کانواں دی طرح پھاہیاں دے وچ پھس جاندے۔ فیر اک ہور شعر دے وچ قاضی نوں ہیر کس طرح ایڈریس کردی ہے، کہندی ہے، مشکل راہ عشق دا قاضیا وے، تکھے ڈیڈڑے چاننڑے ماہ دے نیں۔ اگے فیر اوہ کہندی ہے کہ جنہاں نام محبوب دا ورد کیتا، اوہ سبھ مرتبہ جاہ دے نیں۔ جیہڑا وڈے جیہڑے وڈھیاں کھا کے حق روڑھن، اوہ چور اچکڑے راہ دے نیں۔ یعنی کہ اوہ کہندی اے کہ قاضیا، تینوں کی پتہ ہے؟ تے جیہڑے قاضی وڈھیاں، یعنی کہ رشوتاں کھاندے نیں، اوہناں توں وڈا چور ہی کوئی نہیں۔ فیر جناب، اگے کہندے نیں کہ ایہہ وی ہیر کہہ رہی ہے کہ ایہناں دوہاں وچوں توں تاں نہیں قاضی، توں جن تے بھوت طوفان اے وے۔ فیر اگے کہندے نیں کہ وارث شاہ شکار نوں پھرے بھوندا، وچ دولت بڑا مستان اے۔ اوہ کہندے نیں کہ قاضیا، توں تاں مینوں قاضی لگدا ہی نہیں، توں تے جن تے بھوت ایں، اور توں تے شکار دے چکر چ ایں، اور تیرے کول اینی دولت ہے کہ توں اوہدے نشے چ ہی مست ایں۔ فیر جناب، ہیر بڑے غصے نال قاضی نوں کہندی ہے، قاضی گل سنبھال کے بول مونہوں، قاضی گل سنبھال کے بول مونہوں، لکھ جان میں رانجھے توں کراں واری۔ قاضی گل سنبھال کے بول مونہوں، لکھ جان میں رانجھے توں کراں واری۔ مسئلہ جا توں سنا اوہناں تائیں، جیہڑیاں سندیاں نیں تیری گل ساری، جیہڑے سندیاں نیں تیری گل ساری۔ جیوندے جی نہ کراں قبول کھیڑا، بھاویں دے نصیحتاں لکھ واری۔ جیون مرن دا خوف نہ عاشقاں نوں، وارث شاہ جو عمل تھیں مڑے کاری۔ یعنی کہ بڑی دلچسپ گل اے، اوہ کہندی، قاضی جا، میں تیری کوئی گل نہیں مندی، توں جو کرنا کر لے۔ فیر اگے قاضی جواب دیندا کہ کرن خوف خدائی دا مول نہیں، قاضی کھان حرام دا لون بھیڑا۔ وارث شاہ نہ روا نماز روزہ، حقدار نوں کرے ناحق جیہڑا۔ یعنی کہ اوہ کہندے نیں کہ اوہ قاضی جیہڑا حق دا لون نہیں کھاندا، اوہدی کوئی وی چیز جیہڑی اے اوہ ٹھیک نہیں ہوندی، جائز نہیں ہوندی۔ تے جناب، ہور وی بہت سارے شعر نیں جیہڑے میں اپنے کسے دوسرے پروگرام دے وچ پیش کراں گا کہ وارث شاہ جیہڑے نیں، اس دے دور دے وچ کس قسم دے قاضی یا جج پائے جاندے ہن تے کی کردے نیں، تے وارث شاہ نے فیر کنی خوبصورتی نال ہیر دی زبانی اوہ جیہڑے قاضی نیں، اوہناں دیاں خوبیاں تے خامیاں دسیاں۔ اس دے نال ہی اجازت، رب راکھا۔ ایس طرح دیاں ہور ویڈیوز لئی ایس چینل نوں سبسکرائب کرو اتے جے کر تہاڈے کوئی سوال ہن تاں سانوں کمنٹ وچ پچھو اتے ایس ویڈیو نوں اپنے دوستاں اتے یاراں نال شیئر کرو۔